Echa Akashvani Itanagar. Ena lapuchi jasuhu liulini etanichi idibismi ahola keji dargalambo. Etani Hindu Jain imume Akshay Tritiya enaga machini atikachi imu keba idiawu amahaigo ipandu iga ibana khujitane Prime Minister Narendra Modi me lahegada ahoga. Kapini gabane World Audio Visual Entertainment Summit WAVES 2025 he anano Mumbai mane akhapuga mboda lahoga. Abagaba nuara ashe na puji WAVES mane India me ashe na culture jota kaji gaji auta chimu ekejiga o maho. Yota data emamachi ejar mangalu delegate imume a summit ma imbega muda lahoga. NEEPCO machi Director Major General Retired R K Jha me buni Itanagar chi Raj Bhavan mane Arunachal Pradesh Governor Lieutenant General Retired K T Parnaik ko choga gane NEEPCO me echa hon liba Arunachal Pradesh ma project joga ando chipua chichaga lada lahoga. NEEPCO me joga project mama echa hon liba kajin jo tegala aidone abu kajin jo we ekobe NEEPCO machi director me lake bama ho development joga jimambo atikachi imu aro chipo bu atu teji nane governor me NEEPCO director go lagane atikachi mingi done alambo aro chipo Arunachal Pradesh machi NGO alambo go jaroga jina la dabada ahoga. Naharlagun police me buni niga Assam Banderdewa atikochi aimurga drug amwe hetaiga imuge rotigala da lahoga. Aha hea rotila imu alambro azepa Naharlagun police station machi OC Krishnendu Dev me chinea police me Banderdewa Dikrong macha khane Amir Ali laiga imuge rotigala da ne police me lahoga ne atocha ne heroin drug epela 27 gram bushi 20 bottle chigala da lahoga. Ahani bu aimuga drug amwe ashumane ikisha imu kanyi rote ogala da ne police me lahoga. Amaho ganja amwe ashumane NDPS special court me Yuwa Yare ne Bante Singh laiga imu kanyi 10 nu gabane jail ma angaji ana latega bada ahoga. Maya ashumane Charu Mala ne Ngori Yari laiga imu kanyi bu manganu ge bane jail ma angaji ana late oga ba maho Chimpu police station machi OC Niraj Nishant me prane suni ga ge bane court me ai late ga bada ne Itanagar SP Rohit Rajbir Singh me laga ne aimuga drug nga ba alioma Capital Police me abane unji khin jota ga oda laga che. Pasighat West MLA done Hydropower Development Minister larega Ninong Ering me East Siang District Ruksin atikochi RWD Guest House mane East Siang District machi department aja heta lambai done Pasighat West Assembly Seat machi Panchayat leader lambogo chichaga ne inu 2025-26 amenu ma kajin jowe plan ajapra muga hati jina late bada ahoga. Siang District machi DC P N Thungon me buni Boleng atikochi DC office mane aichema adunga thurpu chi District Road Safety Committee chi meeting jinega maho aichema choya adungi yojiga tawe achu chipo chichaga lada lahoga. Inu 1988 machi nuchi Motor Vehicle Act achu machi section 215 kokoma ne a committee ajitela ne khagada laga. Amora bu done misi iwe achu chipo ajo thuya done ajo hiya lambo lajo cha Dera Natung Government College me Eco Club done Internal Quality Assurance Cell go aroga gane buni Itanagar chi Dera Natung Government College mane lajo done chichaga we program akhaniga lada lahoga. Rajiv Gandhi University machi Commerce Department hai Arunachal Pradesh ma karu chiti we chipo laju we lapaya consultancy project chipo joji nane NEDFi me latiga bada ahoga. Buni Guwahati machi NEDFi mane NEDFi General Manager Oli Bora ne Rajiv Gandhi University Commerce Department machi heta Professor R C Parida me a chipo ambo atiga bada ahoga. A project me Arunachal Pradesh machi karu chi de done ame etho chipo athu sugai bhoda lahoga. Arunachal Pradesh machi district bragama ayo shada ne India Meteorological Department, IMD machime lahoga ne district bragama he awinya maya done abuli chembambo ayo shada lahoga. Edanchi idmismi aho alima on to bai.